Ini balay biyaw na smluhay paah sapah, paah bilaq na. Sun ta ka kida mniq sapah ga. Ini usa matas na mniq sapah da, sun ta da. Baki ni payi, rngaw, rngaw, rngaw. Laqi namu uda, ngari iyah sana, supu ta da, laqi mha ga da sana. Bubu haro uda, ka ini rngaw uda, huya sa rngaw ka truma da. manu, manu ki aku na. Kika snaqih bi tunux sayang kni. Ya, ya. Ya, kika snaqih bi tunux. Ya, kiya, kiya da ha. Ni saw hnu ga, qmpah bukuy do, mstrung namu ka kuyuh su do, ma laqi namu do, piya su bi na laqi? Dha namu, dha namu. Mataru laqi mu. Mataru ga ni saw hiya? Ya. Ni piya snaw? Dha. Dha snaw. Spat ka da, ya, spat ka da ka kuyuh. Ni ga qmpah hini kana sun? Wada 出事情 ga no, dai gobang. Ga qmpah manu, manu qpahun dha? Qmpah hiya taku waku, taku waku, saw ga ka 台北新店 hiya. Naka snaw ga? Ya, no, nga to, wada 出事情. Buat, ndap sebu, kamut. Ya, atau ba kingal da? Kingal do, kingal ga Ga mniq hini ga? Ga mniq ka to kinan hini ga. Daku do wada. Daku wada sajiqun kana kida. Oh, wada isil alang. Ya, wada isil alang. Paru da ka da udo. Iya, iya. Ni saw sayang do o, bukuy do o, bukuy do o, musa su qmpah inu bi na? Bbilaq da ka laqi mu, angka sauma tarabu ti semu. Ini pintu ku jiyun. Ini tu ku jiyun da ga? Ini tu ku, paru ku daka ho. Ini tu ku jiyun da ga? Ma kiya ku niqan ka rmngaw kana Tai su bi kuru kida kaya naka dengan tu, tato pakinan hau sungkun namu no. Ini manu, ya su ma kiya musa ku. Kida musa paah, musa 哈崙 na. Ni musa ni, to ma kiya ku saw 林務局. Musa ku panin kan ya. Quri inu? 哈崙山 hini. 哈崙山 hini o, 就是那個 ma bida 鯉魚潭 hini ga? Ki, ki, ki. Oh, 池南 sun dha ya, ya. Quri baraw hini uri o. Kiya o. Niqan kana smalu kana dha ma bida, manu bida sakudo. Ki sakudo. Sakudo ya. Niqan sakudo ya. Musa ku tuan taka sakudo ki icidang, nidang, sandang. Bitaq sandang. Ya, bitaq sandang. Bitaq baraw bitaq ga? Ya, baraw bitaq ga? Paah da. Paah truma ni, ya, bitaq baraw ga? Pada itu papa ta ki anu da. Doroko. Dori manu ki saw ma, ki saw put na sukan. Oh. Ki si tunduk ki si kiya. Daisya, daisya kiya. Naka truma kiya, kiya. Truma, baraw da. Baraw niqan duri. Niqan kiya papa daisya ni bikin taq wahaw sang daya da. Oh. Ni paah truma han o niqan 流籠 kiya han. 流籠 kiya han. Niqan hiya baraw do niqan kisya duri. Musa icidang, nidang, sandang ta ku do ga. Paah da papa daisya da. Babilaq qhuni kiya. Knal niqan daisya ka baraw uri ga? Niqan, niqan. Kana Nihung sugra hiya, ya, smalu kana baraw kana hnu. Saw kana jiyun dha kana hoy hak sma baraw, pana 流籠. Sajak mapa ana saw waya ana. Sajak mapa ntok pusu, ichigo do brbil, brbil ka waya do saw ptrung tunux kibu toma duri benu. Kiya do kika brbil da. Kika ta ka brbil gasil da. Wan haka ni ka manu tru pupu ki do. Miyah da, brbil, brbil do. Musa bitaq baraw do. Musa bitaq baraw da. Gua saja, hima tekla babi ga kiya hug. Kiya, hiya. Niqan bi hangan na sukar, sukar, bitaq ku sukar ga. Ya, emang iya dalih hiya, apa ga? Niya, Dowmung ka bubu buri, Duyung. Duyung hi. 外婆 mu ka. Duyung buri, tabi niqan cih da lutut ta ita. Ya, ita, kodem da ma, Duyung do. Duyung da lutut kana kida. Lutut da kana kida. Manu sukar o, bitaq sukar o mita ka nila mabino kida Halun sun kida, baraw musa qmpah ka yami uri. Ata tama hiya. Musa ni musa bitaq baraw musa ga. Tuwa hinoki kana hiya. Hinoki. Hinoki kana hiya. Wada ngalun Nihung ga ka hinoki. Tmabuy do musa bitaq ta 初英火車站 na sura. 初英 na sura, Nihung sura Hatsune sa. Hatsune. Hatsune. Manu kida qhuni da ga. Musa bitaq hiya ni kida wada su bitaq 港口. Bitaq 港口 do ki wada Nihung da, wada pano asu. Ya, saw ki. Saw kiya su kala da. Ni bitaq mu da, sknuwan ka mana kana mai da. Ini angal da. Nani bi tesa ito ma qhuni da. Tesa na kana da. Manu. Nani da. 75年。 Da wa. 民國75年。那就民國75年。 七十 piya bi ni o, 七十多 o. 76、77, ya wada piya bi ni, mau nyo ina. Klaun mu sukar o, dah tmadu qhuni o, naku siida, siida ga, niqan kana. Naku do 75年的時候。 差不多了。 Bukuy do, bukuy do ini sruwa ka haya da, baraw da ga. Qhuni hung, Nihung kana enda saw hinoki ka ya, ma ungat da msa. Kika htran dha da. Manu kida bitaq haya ka qpahan su da, sangay su uri da. Sangay na kana da. Kika ni. Ni hbaraw namu da qmpah hiya. Hbaraw o. Naka Ptawan o, Taywan o, Truku o. Kani adak niya na o, ungat qhuni do, ini saw hbaraw da. Ini sruwa Tawdang. Ya, angal da, maha Nihung kana, maha ngat niya ta da msa. Kika htran namu na da. Ma do sa, kana ma jorin sa na. Kiya o. To suyang kana hi, to hinoki o. Ga hmuma hinoki do ni? Niya suyang. Ma prana da. Ya, qhuni duma da kmpaw ni ni. Hande ni. Niya suyang ta na o. Kinduk kida, esa hnmaan kida. Ini susukan tayaka. Musa su qmita? Hay? Ma su mkla? Sesang nami siida do, maitay ka do siida do. Musa qmpah muda nami siida na yo so. Hay. Jorin kana. Ida saw kena pahay hada ida ga hmuma da. Ida hmuma da. Ida hmuma da. Ma hacining na kama do. Paru do, kaya do. Brah, pasu musa di bitaq do naning ka pasu. Panin. Niya kama, kempa, bama, ya, kaya ma. Kiya o. Ida namu kana pahay ado ida prana, prana, hmuma da, ya. Hmuma jorin, mana jorin kana da. Ma malax nami do ka kntaran da. Hmaan ta ni kan do, msuyang bi o, ni ngada qhuni hmaan kana. Sayang da tabi dah nda, wada ngalan ka da trauma ga. Dana kana bi na daisya namu ga. Qrngul. Qrngul. Qrngul hiya. Qrngul. Qrngul, ida da hiya o. Daisya da qrngul nu ga. Qdhap san hiya, dsan ha qmita da. Qnpah hiya sukar sa, cek hoyang sa, niqan po kuan na. Sayang da. Ngadan ta hiya han ta ha qmita da, ni saw ni da ga sa tmisa. Tmisa ndaan sukar da. Malu ba da, ta sayang da ga. Pas dun ta ko, ta Pnawa da ga. Kiya, kiya. Hatsune ka qnpah su hiya. O, manu ki do paah 75年 do malax su hiya do, hmuya su da? Wada ku do mandu piniwa. Miyah mhuma sapah da? Miyah sapah da. Muma kan do, yasa yaku na, da ngata ku anu, Naka muta. Wada ungat sknuwan ka kuyuh su? Kuyuh mu ka o 70年. 70年。 Piya hngkawas na? 35歳。まだ若い bi. まだ若い bi. Hmuya ma wada 若い bi? Anu, mimah sinaw ni, lumuso, musa mimah sinaw msaang. Mulai na ba, msaang pandaga da, msaang yaku isung. Iya ka msaang duri. Yaku na baga da suuxal. Gaya bi Truku muway baga. Manaqah banu ku suuxal ya. Tu ini saya, o ini. Perang untuk. Manu kika ka wada ungat da? Ni pahay do. Isu ka msuru, wada hokan. Kudu, ntang ke kudu lek da. Hana ku bisa pa ini siji dungo suka da. Dungo kana kanu su. Ngangut ka? Siya ngangut siya dhiya da. Musa star ka hiya da, kang ga musa. Magan siya hini da ni. Aji paru bi o. Kido musangan ku piya, musangan ku tru. Ki spat. Mo hay da. Musangan sapah? Bi da ku. Malu mksa bi do. Mo ay ma hasang pasama no guna. Katam kan ku tumbuhan, waktu ma ada. Paru ulu gina, tua sang ni. Teka na, lulu, sai bang kadu ka. Dan na kake ta ni katu na. Indo uqun. Malu mkan. Mha ku mo saw saman. Tru, spat su, tari bo, spat mo ya. Isa mo aku, aku minta semua. Nu da. Sudoku da ya. Sudoku da ni, Meiji da mtok wat na hini da. Ko sangu da. Kika na wada da. Tulen na wada wida. Saw nii. Manu bukuy da o, isu ka kmlawa laqi namu da. Ya, ya, ya. Bilaq na da, peran da. Ma ka laqi snaw, bilaq ka laqi snaw na. Paru ka laqi kuyuh do. Na 國中 duma. Ni pi 國中 kiya do, ya o. Manu, wasa jiqun ka do, kmlawa cih qmpahan ya, kiya. Saw ga musa qpaharung hiya, wada nhari ungat ka kuyuh su, ima ka kmlawa laqi su hini? Dhiya nanak. Dhiya nanak. Yasa wada sngkingal kawas ka tama ni bubu mu. Tama mu 68年. Wada cusun sing wada mhuqil. Mnarux. Bubu mu 69年. Kawas kiya. Wada ungat kana da. Wada ungat kiya ni. Manu kiya laqi na. Kuyuh mu do ka o 70年. Tru hiyi sngkingal ka kana. Manu kida laqi namu do, dhiya nanak ka meudus hini da. Ya, dhiya nanak do, dhiya nanak mhapuy o. Malu ka thok mkla mhapuy do. Ya, mkla mhapuy. Dhiya nanak. Ka saw ka pila saw uqun dha jiyun dha da. Marig saw kana buwax kana damat uqun dha, dhiya nanak ka meudus hini da. Ida ika to, miyah kiya bi rabi o. Miyah muway saw kana. Mena saw jaka saw damat dha. Ya, mmuway. Mmuway da, saw nii ka endaan suuxal. Aji kmalu ka endaan ka suuxal, do na ka meudus ga. O, kla, nu. Ya. Han. Suuxal o, kiya hug. Ni, rudan su suuxal, bubu su. Klaun su sa mkla tminun bubu su suuxal? Musin kla ku. Tminun. Ya, bubu suuxal do, aji paru bubu mu, bilaq ka bubu mu. Musa rnaaw, aji su ka rnaaw saw daya ni. Musa mapa bunga. Dangan na, saw yami suuxal na. Mapa bunga, ni kkaray bi hiyi na, mapa kingal lubuy bunga, tmabuy da qnuqih duri. Qnuqih ni. Dhuq sapah do tminun da, endaan qnuqih do tminun da, msama bubu tminun da. Tminun ma do qabang da, ma saw nii lukus na uri. Ungat pantu suuxal da. Puha putuh ribul, puha putuh ribul da. Suuxal, ungat lukus. Ungat pila barig lukus suuxal. Ungat smbarig lukus suuxal da. Minun kalau da na malu kida wa. Ya, nya ka lukus na bo, dua da mamubung ka nanu da. Ni, ya, pananing do, niqan lukus nami do. Bukuy kida hiya. Bukuy. Malu ku kida tminun ku nuntenun. Malu kiya o, tminun ka bubu su, tama su o, duma su tmsamat hiya. Kida niqan jiyun namu sapah kida. Ni mhuma uri hiya. Tama su bubu su mhuma bi uri hiya. Ya. Malu yamu do, malu kida wa. Han, ana ku da, bitaq hini da. Bitaq hini da. Ya, bitaq hini da sa. Ya. Ya, ya.